Ca salang tombon kamping lalong cepang ho. Yo, tombon kamping ngasang mbaru. Hau ngasang mbaru. Porong kudut ho potang ngasang diri ngasang manusia. Porong hau mbaru hitu ga. Lugit para musi, nggalu para olo. Neka larong ngasang ri, neka langgar ngasang pancang. Hau mbaru kali. Mangan toso, kudut ondek data. Ole hau, ngger ne bacu. Bosuk ne kina hau. Hari kita pakai ke kereng udah makan tuang. Ringga ho de empo. Beda de ho wardek de, beda de ho de. Tadi wajib ni ho de empo, ga kudut ting kolang nggitu kole te ma bela peang. Jadi ya, koeng-koeng. Ai anak so, lami mula so. Mau, iya. Pertama dise. Ai ho dika, be kole kete dise, ya kole kete. Pertama lor tegi nane ya. Manuk cepang tiba kamping dise empo. Dunia lenga, ata ana tapuri kayu si, apa perlu hitu, kuliah. Iya, tahu betul juga. Apa? Itu, memang secara khusus, ya, sisi. Khusus sisi. Tahu anak sih, mules juga. Gitu. Iya. Hanya ke sama secara anggota. Tokoh mana? Asa, te. Iya. Anak. Te, singin tahu. Yo. Ane, ane salang ter cau dite ngasang lalong cepang. Reba ngasang. Kenatus. Ata lami bongkok one. Lami lami one. Nggitu kole ngasang reba. Kae Marte pe diko nggitu kole ngasang reba di Ganus. Nggitu kole reba. Ngasang, ata dong leso, pencang de wejang, maki wua tuka, anak bara di France. Ho ne lalong cepang kudut tombo kamping meu empo hitu. Ai le ne ngasang bental dise empo dite bao kali, ho ne te cai sangge stau meu sangge empo le, etan ngaso wan ngasang cucu mai ta mai te Empo Jo sampe hitu ban. Nggitu kole te ngasang ma bela peang, meu kole ngasang dede telu, sangget nga telu tagu lorong ite. Sangget kita tahu keturunan Empo Jo. Yo, ho ne ngasang wien kudut tombo ngasang kamping meu empo meu ema meu ende hitu kole sangges meu ngasang ata pa'ang ble hitu kali ho ne ngasang wien kudut ada ngasang teing kolang sekali meu ga. Porong ngasang meu empo meu ngasang mati kali meu ngasang ende tiga neka homos de tengata. Neka ngojo kok ne tenggolo meu ngasang tiga. Ho, haeng kawe pakat ma, ho, seru polisi anak dite, ata pat mo. Nggitu kole ngasang beta peang. One tango osise, nai canggih, kepeoles. Yo, ca salang kole tombo kamping meu ngasang empo hitu. Ai, ngasang, beta ina dite. Ata wai ngasang ker lanu cara no. Ole, ho, osise. Ai ata ya, ledol me wisirina. Ho, kior kilor si. Meu kole ngasang kete. Sangger ngise, koa kami lam nggitu kole ngasang si toa inewai nggitu kole ngasang toa ata rona. O, ne be kete, kior kilor ise kali ga. Porong ho ketama ngasang lalong cepang, kudut ise kali ga. Porong uwa ngasang gula bok ngasang leso sisana, lanjut sa. Porong bolek koe ngasang loke, baca koe ngasang tara. Porong ise koe kali ga haeng koe ngasang mana ita koe ngasang a ciwal. Ho ngasang lalong cepang kudut tombo meu ngasang empo tu ngasang le beo. Nggitu kole meu ngasang amang pe ata si. Ole. Yo, ca salang tombon kamping lalong cepang ho. Yo, sangger kole ngasang taet. Ngasang wua ko wela. Ata ya, inewai. Keturunan dite, ma bela. Bone tango si, toe manga ata mora ranga. Bone tango sise. Yo, ai salang ter tombon kamping lalong cepang ho. Dise ata inewai dite. Yo, ema, empo, tadi se. Ole, porong ma. Ami de kali ga. Ho, ne ngasang undang lise nara gami. Toe manga mendo wai gami. Ai kudut ngasang teing kolang meu. Porong besar tegi dise kali ngasang anak wai peang nggitu kole ngasang po. Inewai peang. Ole, tegi kesar ise kali kamping ite empo ga. Porong bolek koe ngasang loke, baca koe ngasang tara, uwa koe ngasang haeng wulang, langkas koe ngasang haeng ntala kami, porong ngasang ata kawe dami, ata poli. Porong neka moras. Ata toe di tar kelami ne tahun 2025 ho, porong teing kole lite lami. Ho, ngasang lalong cepang, mata dise, empo dise, kudut tegi sor mongko nggelak nata kamping ite. Porong ite de kali kole, ite de payung reding. Porong ma, ami de kali ga, neka koe manga ya. Teringi te ngasang ne polo so. Empo, hitu di ca salang tombo kamping meu ngasang wua agu wela dite ata ya wai peang. Etan ngasang inang, wan ngasang wote. Ca salang tombon kamping lalong cepang ho. Empo ema, sangger ngasang wua tuka dite anak ata rona. Keturunan Empo Jo. Main mai Empo Jo, empo apa, empo apa. Uli, ho ta ngasang lalong cepang tadi sih. Kudut tegi nabit, nai ngalis tuka ngengga dite, porong ami kali ngasang, kali ga ole bolek loke koe, baca ngasang tara kami, uwa gula, bok leso kali kami, jeo, pasal dulu, mikul ngasang le wai. Porong ngasang beta peang, kali kami, porong ngasang beta peang, kali ga, porong neka manga ngasang ringit, ngasang polo so ho, kami ngasang nara ho, kami ngasang materi se kudut bau tere ngasang beta peang. Hitu di ca salang tombo kamping ngasang anak one, ata lami gendang. Ca salang kolen, tombo kamping one hau lalong cepang. Ole, lalong cepang. Aram ngasang nipi, one tahun 2024. Mangas ngasang ata da'at. Paki la, nare hang, poka muku, raja bie. Ole, ho ngasang lalong cepang, kudut kosor ngasang nipi da'at situ. Wae lau, leso sale, neka cumang dungka, neka pola cala ngasang nipi da'at. Ho lalong cepang, kudut doen ngasang tanda. Hitu nipi ata di'a, kali weli empo kat lite. Kali hitu ngasang koe, ko ga bolek koe ngasang loke, baca, ho'o lalong cepang, kudut kapu ata di'a, oke situ ata da'at. Ca salang tombon kamping lalong cepang ho'o. Io, tombon kamping ngasang mbaru. Hau ne ngasang mbaru. Porong kudut teko. Potang ngasang diri ngasang manusia. Porong hau mbaru hitu. Lugit para musi. Nggalu para olo. Neka larong ngasang ri'i. Neka langgar ngasang pancang. Hau mbaru kali. Mangan ne toso agu tondok data. Ole hau ngger ne bacu. Bosuk ne kina hau. Porong ngasang. Io, ca salang tombon kamping Mori. Mori. Eme mai lata nadite. Sale io lau awo, neka pola ngasang bokak, labis ngasang ngasil. Hitu ca salang tombon kamping lalong cepang ho'o. Porong ami koe kali ngasang keturunan Kempo, bolek loke baca tara uwa gula, bok leso. Pung ita mai, ngasang ata rona, sampe gue ata pe'ang, sampe gempo, wa. Toe ma bole tae gemi. Ho'o kita tau ngasang lalong cepang, kudut tei ngasang kolang me, meu empo, meu ngasang ata pe'ang, nai ca anggit, tuka ca leleng, meu kudut hang ngasang lalong cepang. Io, dite Mori wa dite ciri ko jari io ko dedek. Hitu te ngasang kesar, hitu te ngasang idi, senget koe lite le, pinga koe lite sina ho'o lalong cepang, kudut te ngasang kola sepong, hitu kudut sanggen taung keturunan Kempo ho'o, weta ngaso wa ngasang cucu, ata pa'ang mbele. Toe ma wale tae, ata ma wale curup, Mori, porong mbau ted'eng ise, porong bolek loke, baca tara ise. Ho'o ngasang lalong cepang, kudut ting ngasang meu empo, ho'o kole ngasang lalong cepang, kudut naring tedeng ngasang hitu Mori, porong mbau ngasang tedeng ise. Porong ise kole neka mangan pulso, neka mangan ngasang ringing tis. Lalong cepang laing hitu ho'o. Amin. Coba aku hitu kat kole bao, aku ga. Boleh. Balik, balik ne. Oh, ya, boleh, boleh. Tuh, ada gambar gitu. Ada tuh gitu. Iya, tuh gitu. Masih gitu kok. Rasa lagi. Io. Boleh ne, holo kat, temen si Iwan, si Koya, ngajar rumah. Romo, apa sih? Romo. Kita klub dia lagu bain. Bombong hia wele lokong kali ia. Berapa? Iya. Dia lain. Nah, hau tadi. Jadi ya, jangan kenal ini dah. Toko kodara. Reha mangi uta dapan ini atau bukan kayak Toko. Balik apa ya, Mak? Ya, oh. Bobit, balik apa? Balik aku mana? Eh, balik. Balik. Nia? Ya, poro kat. Ya, ada poro dah, apa? Oh, ya, langsung itu biasa itu mah ini. Capek apa? Tahunya ya. Oh, terus. So ame wanang, wanang taung. Leo, leo taung. Tenga si silang. Empo. Mara timur silang. Tiba. Boleh. Dengan orang. Gong, gong tuh ya, Bang. Nah, ini. Antara segi.